आज मैं आपको बिज्जी की एक और कहानी सुनाने जा रही हूँ। बिज्जी जो 1926 में राजस्थान में जन्मे और उन्होंने राजस्थानी कविताएं, राजस्थानी सोरठे, दोहे, राजस्थानी कहावतें, म्यूज़िक, उनके ऊपर इतना काम किया। तो मैं बहुत ही उनसे इम्प्रेस थी, और म्हारे कने वे पधारता और म्हारे हाथे में बैठने ए सब करती, पढ़ती, वांरे वास्ते बाँचती और वांने सुणावती तो वे भी बहुत राजी वेता। रावळा कोट में तांतोड़ी चौकी ऊपर मकराणा रा फूटरा मोरासण माथे ठाकर सा बिराजिया था। कश्मीर रा सुरंगा रूपाळा गलीचा रे हेठे बिछायत करियोड़ी थी। चौकी माथे पाखती एक चौधरी भी बैठो थो। ठाकर सा बिना बात ही राम जाणे क्यों उण दिन खूब राजी था। मन वांरो खूब प्रसन्न हो, तो वो चौधरी हूँ बातां करता। तो मूछ्यां माथे हाथ फेरता फेरता, नीचे चौकी माथे जो है वो बैठ गयो। पण जे के मैं पछे कियो के अगर थू चौकी माथे बैठ गयो, पण जे मैं चौकी माथे बैठ्यो, तो थू कठे बैठेला? ठाकर साहब ने कियो के अगर मैं चौकी माथे बैठ गयो, तो थू कठे बैठेला? चौधरी वांने हाथ जोड़ता कियो कि बावजी, एड़ी केड़ी बात करो आप, आपने तो चौकी माथे ही बिराजणो पड़सी, मैं तो आंगणे धूळ माथे ही बिराज जाऊंला। और मने तो कोई वे भले ही, पर मने तो आपसूं नीचे ही बैठणो पड़ेला। ठाकर सा फेर आगे कहवण लागा, हे रे चौधरी, जो तू नीचे बैठण री बात करी, तो पछे इण वो सवाल मायने है कि नीचे धूळ आंगणे अगर मैं बैठूं, इण धूळ आंगणे मैं बैठूं, तो फिर थू कठे बैठेला? चौधरी कियो, रावळे नोज आंगणे बिराजो, आंगणे बैठण रा करम तो म्हारा हीज है, आपरा कोनी। आपरे तो लारला भी करणी चोखी करियोड़ी है, जणे हीज आप अठे बिराज रिया हो, और ओईज आपरो हमेशा आसण वेवेला, और मैं तो धूळ आंगणे ही बैठूंला। ठाकर सा कियो, नी नी बावळा, कदी एड़ो मौको बणी जावे, कदी एड़ो मौको बणी जावे। अब तू बार बार गुचळकियां मत खा। मने सुभट बताई दे कि अगर मैं जमी माथे बैठूं तो थू कठे बैठेला, चौधरी। ठाकर साहब के कोई मस्ती आई हुई थी उनके मन में। तो थू मने ओ बता कि मैं अगर जमी माथे बैठूं तो थू कठे बैठेला? चौधरी मुळकतो बोलियो, हुकम, जे रावळे जमी माथे बिराजी, ते ओ मैं तो थोड़ो खाडो खोद ने बैठ जाऊंला। ठाकर साहब भळे पूछ्यो, चौधरी, मैं खाडा में अगर बैठ्यो तो थू कठे जावेला? अगर मैं खाडा में बैठ गयो तो थू कठे जावेला? चौधरी बिचारो सोच में पड़ गयो। थोड़ी ताळ विचार ने पछे वो जवाब दियो, हुकम, आप खाडा में बैठो तो मैं 4 हाथ ऊंडो खाडो खुदा ने नीचे आप सूं तो नीचे ही बैठ जाऊंला। ठाकर साहब वळे मगज लगड़ायो और बोलिया, अरे चौधरी, जे मैं उण ऊंडोड़ा खाडा में बैठ्यो तो पछे थू कठे बैठेला? चौधरी बोलियो, मैं वळे 5 हाथ ऊंडो खाडो खोद ने मैं तो वण में बैठ जाऊंला। रावळे थे तो सदा ही ऊंचो बिराजोला, मैं तो वळे नीचे और बैठ जाऊंला, लेकिन आप तो ऊंचा ही बिराजोला। पण ठाकर सा ने फेर धीजो नी कियो, उनको चैन नहीं आया। He was going on. बोलिया, अरे चौधरी, मैं ऊंडोड़ा खाडा में बैठ गया, तो पछे थू कांई करेला? अगर मैं ऊंडोड़ो खाडा में बैठ गयो, तो थू कांई करेला? पण चौधरी इण धपूचा में आगे कायो वई गयो, क्या मुसीबत है? मैंने, What's all this? बार बार पूछे जा रहे हैं, तो इण धपूचा में वो कायो वई गयो और मतलब अब वो, ही वॉज़ फेड अप हो गयो और उणने बड़ी धूजण छूटी बेचारे को, ही वॉज़ कांप रहे थे। बेड़ाई सूं जवाब दियो, बाई, मैं तो घड़ी घड़ी आईज केहूं के थे रावळे ऊंचा बिराजो। मैं तो बार बार आईज केहूं, मैं तो आईज आपने विनती करूँ, ने वाई अरज करूँ। धूजता धूजता कियो कि आप तो रावळे ऊंचा ही बिराज्यो, पण अब म्हारी मर्जी ऊंडोड़ा धेड़ में बैठण री आपरी है ही, तो खुशी हूँ बिराजो। खुशी हूँ बिराजो, मैं उणमें धूळ नाख्यां पूठे, लांठी सिलाड़ी उण माथे सिरकाई दूंगा। अब आप चाह ही रहे हो नीचे बैठना, तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ? मैं उण माथे उठे लांठी सिलाड़ी सिरकाए दूंला उण माथे। सो बहुत ही ज़मीन से जुड़ी हुई ये कहानियाँ हैं और कहावतें हैं बिज्जी की, और भगवान उन्हें जहाँ भी हैं शांत रखें।